ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም ሰማን ማዮ ሰነት 2024 ዱሉይ ለህለ አክባር ለቀድም እግልኩም አድም ሳልሕ ሐሪሽ አና። ካክመ ልሙድ አርእስ አክባር እብ እግል እብደር። እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ ዲብ ደረሰ ለአተጅሀ ዕፌ ዓዳት ትቀደመ። እት ምዴርየት አቆርደት ለሸቁ ሰብ ጀራዲን ዲብ ሙነት ቅዘ ለበ ነብረ እግል ልሽቀው መትፋቀዲ ትቀደመ። እት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ለትሸቀ በራምጃት ዐማር ዲብ መርሐዮ መናበረት ሸዐብ ተቅዪር ክምሰል አምጸአ ትሸርሐ። ሩስያ ወሰራልዩን ዲብ መጃላት ብዞሕ እግል ልሽቀያ እትፋቅያት ብዞሕ ዲቡ ፈረመያ። ለሐልፌነ ወርሕ አፕሪል ለሐፍነ ወርሕ ዲብ ቀበት 105 ሰነት ክምሰል ዐለ ትሸርሐ። እት ምያንማር ሱዱፍ ለሀለ ነዐር ዝያድ ሰለስ ሚልዮን መዋጥኒን ለዱለት ክምሰል ሸዕተረ ተቃሪር አከደ። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ደማነት ሰላም እብ ሰባት እበ ትብል ስቅራት ማሌ ሰቦዕ ማዮ እምሱይ ዲብ አስመራ ሜዳን ሄለል ሰብተምበር ዕፌ ዓዳት በህለት ኮንሰርት እብ ደረሰ ትቀደመ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ስሌማን መሐመድ ሰዐድ እግል ልትቀደም ቱ። ሕነ ኖስና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና ለፍክርና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና ለሕርያና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና አባሬና ግድም ፀሓይነ ፈግረት ብሸራት ናውቲር ስድት ሐልፈት አሰናይ ነበሊ እንትስነት። እብ መናሰበት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ደማነት ሰላም እብ ሰባት እባ ትብል ስቅራት ማሌ ሰቦዕ ማዮ እምሱይ ዲብ አስመራ ሜዳን ሄለል ሴፕተምበር እት ደረሳ ለአተጅሀ ዕፌ ዓዳት በህለት ኮንሰርት ትቀደመ። እሊ ምን ምግባይት አስክ ካልአይት ደረጀት ለሀለው ደረሳ ለሻረከው እቱ በራምጅ፣ ለልአትፋጌዕ ወለልአደርስ ሐልየት፣ ስስዒት፣ አጥዓሚቶ ወሜሎ ድራማ ወብዕድ ለአከምከመ ዐለ። እታ ምን ሳዐት 5 ሐቆ አዝህር ዝያድ ክልኤ ሳዐት ለአተላላ በራምጅ፣ እብ ፍረቅ ዓዳት አሰር፣ ከዋክብት፣ ሪም ወፍርቀት ስስዒት ሜራስ ናይ መፈወድየት ዓዳት ወርያደት ኤረትርያ ለትቀደመ ዕፌ፣ እብ ዳዊት እዮብ ወፍርቀቱ ለትቀደመ አጥዓሚቶ ትቀደመ። ምን መመቅረሐት ለበራምጅ ፈናን ፍጹም ዮሐንስ እግል ኤሬና ተሀበየ ሐብሬ፣ ለዕፌ ክፋል በራምጃት ዒድ ሕርየት ከምቱ እንደ ሐበራ መሻረከት ደረሳ ዛይደት ሐመዳ። ሕድ እባ ሸቢህ ዲብ ዮም 11 ማዮ እግል አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ፣ ዮም 17 ማዮ ህዬ እግል ስካን 13 እዳራት ምዴርያት አስመራ እግል ልትቀደም ከምቱ አትአመራ። በራምጃት 33ይት ሰነት ዒድ ሕርየት ዲብ ዮም 27 አፕሪል እባ ትቀደመ ምን ረውደት እስክ ሓምሳይ ፈስል ለህለው አጀኒት ለሻረከው እቱ ዕፌ ኮንሰርት ከም ትቀደመ ለልትዘከር ቱ። ዲብ ዮም ሰቦዕ ማዮ ለትከሰተ ወአስክ 20 ማዮ ለልአተላሌ ሳምን ሕርየት መዳርስ ዳሳት ማዕያ እብ ደረጀት ምዴርያት ህዬ ምን ዮም 20 እስክ 23 ማዮ እግል ልግባእ ቱ። ሕነ ኖስና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና ለፍክርና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና ለሕርያና ሳዕ፣ ሕነ ኖስና አባሬና ግድም ፀሓይነ ፈግረት ብሸራት ነው። ሐምደካ ስሌማን ሰዓድ። እት ምዴርየት አቁርደት ለሸቁ ሰብ ጀራዲን፣ አህዳፍ ውዛረት ሐርስ እግል ልትዐወት እብ ዓመት ደማነት ቅዘ ለበ ሙነት ዲብ ኩሉ እግል ትተከድ እግል ልክደሞ መትፋቀዲ ትቀደመ። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ ቴድሮስ ዘገርጊሽ፣ እግል አንፋር መሕበር ሰብ ጀራዲን ዲበ ወደየ ህድግ ዲብ ዐቦት ቅያስ እተይ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ ዲብ ልትፋሀሞ እተ ለአፈርዉ አጅናስመ አትሳናይ እግል ሊደው አተንብሀ። መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ናይለ ምዴረት አሰይድ ከሰቴ ገብረዮሐንስ እብ ጀህቱ፣ ሐረስቶት እብ ዓመት ሰብ ጀራዲን ህዬ እብ ፍንቲት ዲብ እዳረት አርድ ወማይ ለተብዕዉ አግቡይ በዘሮት ማይ እግል ልስነ፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ እንደ ተዓወነው እግል ልሽቀው እተ ክምሰልሁመ፣ ሒን ፈርያቶም እግል ለአፊሖ ወቅያስለ እሉ ለአፍሮ ሐምለ ወፈዋኪህ እግል ልወስኮ ትፋነ። ሰብ ጀራዲን እብ ጀህቶም ለህድግ ፈህሞም ለትወቅል ሰበት ተ፣ እግል ተአተላሌ ዲብ ለሐብሮ ወራታቶም እቱ ተእሲር እኩይ ለወዴ መሓግዝ ምን ጽባብሑ ሕሉል እግል ልርከብ ወውሒዝ ለነሰዮ እርድ ሕስር እግል ልትሀየቡ ትፋነው። እት ደንጎበ ምዲር ምዴርየት አቁርደት አሰይድ ኢሳቅ ጥዑም እብ ጀህቱ፣ ሰብ ጀራዲን በንበን ለወዱ ጸገም ለለደምዕ ሰበት ኢኮን፣ ዲብ መሕበር እንደ ትከምከመው እግል ልሽቀው፣ ወእብ መትነፍዖት ወእዳረትለ ቦም ተ አርድ መትደጋግ እግል ሊደው ዲብ ልትፋነ፣ ዲብ መዓል ወእዳረት አርድ ለለሳድፍ መሻክል እግል ልቅለል ሰዳይት ክምሰል ገብእ እግሎም አከደ። እት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ለትሸቀ በራምጃት ዐማር ዲብ መርሐዮ መናበረት ስካን ዶር ሰኒ ክምሰል ቀደመ ትሸርሐ። ዝያድ ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓለ ሐሰን ልትቀደም። እት ምዲርየት ሎጎ ዐንሰበ እት 33 ሰነት ሕርየት ለትሰርገለ ሙጅተማዕ ለለአሻርክ በራምጃት ዐማር እብ ዓመት፣ አዳልዮት ወአፊሖት መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ህዬ እብ ፍንቲት፣ ዲብ መርሐዮት መናበረት መዋጥኒን ዶር ዐቢ ክም ቀደማ፣ ሙዲርለ ምዲርየት አሰይድ አብርሃ ሐጎስ ሸርሐ። ምስል ኤሪና እተ ወደያ ሙቃበለት አሰይድ አብርሃም፣ መትመዳድ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ዲብ ፈይሕ ወእብ አላት ወመቅደረት ሰብ ምህነት ዲብ ልትጠወር ሰበት መጽአ፣ መዋጥኒን እብ ደረጀት ደገጊት እዳረት ደዋይሕ እንደ ትከምከመው፣ ለሔሰት መናብረት እግል ለሓልፎ አርድየት ክም አጥፈሓ እንደ ሐበራ፣ ሕኩመት ለአፍገረቱ በራምጃት እግል ልትዓወት ሸዐብ ለቀደመዩ ዶር ሐመዳ። እት ኩሉ ድዋራት ለትሸቃ ዐባይ ወናይሽ ከዛናት ወአሽራም እት አቅለሎት ለዐላ መሕገዝ ማይ ሲቶ፣ አዳም ወንዋይ፣ ዐማር ጀራዲን ለቀደመዩ ዶር እብ ቀሊል ከም ኢልትረኤ ለሐበራ አሰይድ አብርሃም፣ ዲብ መጃል መዋሰላት ወእትሳላትመ ለበዝሐ ደገጊት ከደማት ሻፍግ እግል ልርከባ ክም ቀድረያ አፍሀማ። ክም ፍገሪት ለገብአ ጅህድ፣ ብዝሐ መአሰሳት ተዕሊም ወዓፍየት ክም ወሰከ፣ ከደማት ከህረበት ዲብ 12 እዳረት ደዋይሕ ክም በጽሐ፣ መሕገዝ ማይ ሲቶ፣ አዳም ወንዋይ ለበዝሐ ደገጊት ሐል ክም ረክባ፣ ብዝሐ ጀራዲን ለልዐምሮ ክም ዜዳ እንደ ሐበራ ህዬ፣ ዲብ ሸዐብ ሳብቀት ለህሌት ናይ ምልክየት ንየት ለትበስጥ ክምታ ሸርሐ። አሰይድ አብርሃም እት ደንጎበ፣ 13 እዳረት ደዋይሕ ለትከምክም ምዲርየት ሎጎ ዐንሰበ፣ አርድ ሐርስ ፋይሕ ሰበት አለበ፣ አጥፈሖት አርድ ሐርስ ወካርዖት መዳንን እብ ሕሰር ክም ልትከደም እቱ እንደ ሸርሐ፣ ሸዐብ ለሰርግሉ ለሀላ ወራታት፣ እብ ለትወቀለት ደረጀቱ እግል ልተላሌ፣ ጅሃት ሕኩመት ህዬ ሄራር በራምጃት ዐማር እግል ልትደቅብ፣ ዲበ ገብእ ጅህድ እግል ልክደማ አትፋቀደ። ሐምደከ ሓለ ሐሰን። እት ብዕድ ከበር ምን ተዐዴ ሳምን ርያደት አርዐተ። ናይ ርያደት፣ ዓዳት ወተዕሊም ጅግራ ለአትከምክም ሳምን መትነዛም ሸባብ ምዴርየት አርዐተ አሳስ መትነዛም ትሩድ እግል ዐቦት ወጠን ትርድት እበ ትብል ስቅራት ምን ዮም 25 እስክ ዮም 30 አፕሪል ገብአት። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ እተ ምዴርየት ሻብ ኑር እስማዒል እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ለሳምን ዲብ ወቅሎት ፈዛዐት ወአደቃብ መትነዛም ሸባብ፣ ጠወሮት ፍጥር ወበቃዐት ገሮብ ለለአተርድ ውርስ ዓዳት ለልትረከብ ምነ መናሰበት ሰኔት ክምሰልተ እንዴ ሐበራ፣ እተ ለትርኤት መሻረከት ዛይደት ህዬ ሐመዳ። መመቅርሓይ ሽቅል ምዴርየት አርዐተ አሰይድ መሕሙድ ዐብደለ እብ ጀህቱ፣ ረበዮት ሻብ ብቆዕ ናይ ኩሉ መዋጥን መስኡልየት እብ ዓመት ናይ ዋልዴን ወመደርሲን ህዬ ፍንቲት ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ሸባብ ደረሰ ወክዶም እግል ዐቦቶም ዲበ ለሰዴ ወመስተቅበሎም ለልአደምም በራምጅ እቱ እግል ለሓሉፉ ክምሰል ወጅብ አፍሀመ። መስኡል ተዕሊም እተ ምዴርየት እስታዝ እድሪስ እብራሂም ህዬ፣ ለሳምን ወለ ቀደመ ዲበ በራምጅ፣ ዲብ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ዶር ሰኒ ክምሰልቡ እንደ ሐበረ፣ ዲበ መጽእ ወክድ እግል ልፍያሕ መሕበር እግል ልክደም አትፋቀደ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዕሉም እጅትማዒ ደርሰ ለዐለው 31 አንሳት ለብእቶም 120 ደረሳይ ወአትሳናይ ኮምፒተር በህለት መቶር ጅላብ ለደርሰው 13 ወለት ለብእቶም 24 ሻብ እተ መናሰበት ካቲመ ለሳምን ወራታት ደረሰ ደሐረው። መርከዝ ፖሊስ ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ ፍንጌ ሸዐብ ወፖሊስ ለህሌት ዕላቀት እንደ ተረደት ፈህም መጅተማዕ ዲብ ቃኑን እግል ሊዚድ ወዛህረት ጀራይም ወዐገብ እግል ልንቀስ ለሀደፉ ህድግ ምስል ሸዐብ ወዳ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ አሰይድ ገብረትንሳኤ ብርሃነ እተ ለአስመዐ ልእከት፣ ዐቂብ ሰላም ወደሐን መጅተማዕ ማሉ ልግባእ ወዳሩ እግል ፖሊስ ሌጠ ለተርፍ ዳይ ሰበት ኢኮን እተ ክምሰልሁመ፣ የአምር ቃኑን ምን ረፌዕ መስኡልየት ሰበት ኢለአድሕን፣ ሸዐብ እብ ፖሊስ ወብዕድ ጅሃት ቃኑን ወአምን ለልትሀየብ ጎማት ወመምሬሕ እግል ልታብዕ ትፋነ። እት አፊሖት፣ እት ፋድሖት ሰብ ጀሪመት ወሰይሖት ለከልጦ፣ ራድኢት አረይ ብቆት ወቅደይ እብ ልጃን ዕሪት እግል ልስከብ፣ አጀኒት እብ አደብ ሰኒ እግል ልዕበው፣ ወስርቅ ወሐሰት ዔብ ክምሰልቱ አመሮት፣ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወዐገብ ዶር ውቁል ለቡ ሰዋልፍ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ገብረትንሳኤ፣ ዐበይ ዐድ፣ ሜርሐት ደያናት ወዋልዴን ዶር ሜርሓይ እግል ልቀድሞ፣ ሸባብ ህዬ ምን አከይ አፍዓል ወወለፍ እንዴ ትጀመለው፣ ጀራይም ወዐገብ እግል ልትከረዕ ዲበ ገብእ ጅህድ እብ መስኡልየት እግል ልሻርኮ አትፋቀደ። መሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ለህድግ ፍንጌ ሸዐብ ወፖሊስ ለህሌት ዕላቀት ለተተርድ ወፈህሞም ዲብ ቃኑን ለትወቅል ሰበት ተ፣ ግረ እለመ እግል ተአተላሌ ትፋነው። ሓይሳም ወሓይሳት፣ ሐቆ እለ መዐደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም። አክባር ካርጅ። ሩስያ ወሰራልዮን። ሩስያ ወሰራልዮን ዲብ ብዞሕ መጃላት ምስል እግል ልሽቀያ እትፋቅያት ብዞሕ ዲቡ ክምሰል ፈረመያ ተአመረ። ውዘራእ ካርጅየት ክልኤ ለዱለት ዲብ ዮም 7 ማዮ ዲብ ሞስኮ እተ ለወደወ ህድግ፣ ድወሎም ዲብ አደቀቦት እቅትሳድ እብ ዓመት፣ ተጃረት ወጣቀት ህዬ እብ ፍንቲት እግል ልትሳደያ ክምሰልቱ ሸርሐው። ክም ክፋል ናይለ እትፋቅያት፣ ሩስያ እትለ ሰነት ጎነ ዲብ መዲነት ፍሪታውን ሰፋረተ እግል ትፍታሕ ስታት ክምሰል ሀላ እግላ ተአመረት። እምበል እሊመ፣ ሩስያ ወሰራልዮን መአሰሳት ጣቀት ነወውየት እግል ልብነያ ክምሰልቱ ዲበ ህድግ ገለድ ባይአት ህለያ። ናይ ዲብሎማስየት ወእቅትሳድ ዕላቃት ሩስያ ወድወል አፍሪቅያ ሰኒ ትገይስ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህም። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ፣ ሩስያ እግል ልክረማ ወድያሁ ለጸንሐያ ናይ ስያሰት፣ እቅትሳድ ወዲብሎማስየት ሐምላትመ ክምሰል ፈሽለ ዲበን ሕኩመት ሩስያ ትወዴሕ ጸንሐት ተ። እሊ ለሐልፌና ወሬሕ አፕሪል ዲብ ቀበት 105 ሰነት ለደቀበት ሐፋነት ለትሰጀለት ዲቡ ወሬሕ ክምሰል ዐላ ተቃሪር ሜትሮሎጂ አትአመረ። እተ ወሬሕ ለትሰጀለ ቅያስ ሐፋነት ቀደም እለ ምነ ዐላ እብ ሐድ 1.6 ዲግሪ ሰንቲግሬድ ክምሰል ዜደ ተቃሪር ለአፍህም። እብ ሰበብለ ቴለል ሐፋነት እብ ፍንቲት ዲብ ቃረት ኤስያ ዲብ ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ወራታት መታክል ብዞሕ ወቅያስ ሐፋነት ክምሰል ትረአ ተአመረ። ፊሊፒን ወኢንዶኔዥያ ለብእተን ድወለ መንጠቀት እብ ሰበብ ሐፋነት ትርድት መዳርስ እግል ልድበአ ክምሰል ትቀሰበያመ ለከበር ወዴሕ። ለሐልፈ ወሬሕ አፕሪል ዲብ ምድር ይቡስ ሌጠ እንዴ ኢገብእ ዲብ ማያይ ገሮባትመ ውቅል ሐፋነት ለትሰጀለት እቱ ወሬሕ ክምሰል ዐለ ሰብ መቅደረት ተየልል ሓለት ጀው ሸርሖ። ቅያስ ሐፋነት እብ ደረጀት ዐለም ክል ሰነት ዲብ ወስክ መጽእ ክምሰል ሀላ ለሰብ መቅደረት እብ ተውሳክ ለአፍህሞ። እት ምያንማር ሱዱፍ ለሀላ ናይ አምን ወዐስከርየት መሻክል እቡ ለትሸዐተረው አንፋር ዐደዶም ዝያድ 3 ሚልዮን ክምሰል በጽሐ ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን አከደ። እብ አሳስለ ተቃሪር ለዕልብ ዲበ ሐልፈው ስስ ወርሕ ሌጠ እብ ሐድ 50 ምእታይት ክምሰል ወሰከ ተአመረ። ፍንጌ ስልሓም ሐሽምት ወዴሽ ሕኩመት ቃንጽ ለሀለ ደግሽ ዲበ ፋይሐ ገበይ ለአተላለ ሰበት ሀላ፣ ለዕልብ ምን እሊ ወለዐል እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትፈረህ ሀላ። እበ ዲብ መአንበት ሰነት 2021 ለገብአ እንቅላብ ለጀረ መሻክል ዝያድ 50000 ነፈር ክምሰል ቀተለውመ ልትሀደግ። ለንዓር እግል ልትሀወን ገብእ ለሀላ መባደራትመ፣ ለአዋሽ እደይ ቅዋት ካርጅ ዝያድ ኬልሙ ወለሐባልኩ ክምሰል ሀላ መተቅብለት ምነ ድዋራት ለህይ ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት፣ አክባር እግል ለሐልፌኩም፣ አርእስ አክባር እግል እትገምግልኩም። እብ መናሰበት 33 ዒድ ሕርየት እብ ደረሳ ዕፋ ዓዳት ቀደማ። እት ምዴርየት አቁርደት ለሸቁ ሰብ ጀራዲን ዲብ ሙነት ነብረ እግል ልሽቀው መትፋቀዲ ትቀደመ። እት ምዴርየት ሎጋ ዐንሰበ ለትሸቀ በራምጃት ዲብ መርሆየ መናበረት ሸዐብ መርሆየ አምጽአ። ሩስያ ወሰራልዮን ዲብ መጃላት ብዞሕ እግል ልትዓወነ ክምሰልቱ እትፋቅያት ፈረመያ። ለሐልፌና ወርሕ አፕሪል ለሐፍነ ወርሕ ዲብ ቀበት 105 ሰነት ክምሰል ዐለ ሸርሐ። እት ምያንማር ሱዱፍ ለሀላ ነዐር ዝያድ 3 ምልዮን መዋጥኒን ለዱለት ክምሰል ሸዕተረ ተሐበረ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት፣ ናይ እለ ሰዓት አክባር እትላ ተምም። እሴት ኬሮ በርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።